Ko e tau feua laga pasikala holi ko e Rally of the Rock ne kua amanaki ai ke fakahoko ke he aho okioki he fanau he Patuiki Fifine ke he faahi tapu ka hau. Talahau e lautolu ne kua fakatokatoka e tau fakaholoaga kua amanaki ke fuafua ke tokofitu a lautolu ka o mai he tau motu i fafo ke lata pauaki mo e feua nei, ha kua moua e tau palepale mitaki tuga e tau siketi vakalele. To kamata mai he maaga Kumutala, fina atu ai Halatoga, mo e to molea e 40 e kilomita he o ke he tau hala vao mo e puhala tū, mo e kehekehe e tau vahega mo e veveheaga ka o atu ki ai. Ko e fakaholoaga nei foki ne kua talaga pauaki ai e lautolu e taha lau ke he internet, ko e www.rallyrock.nu ne kua tohia ai ki loto e tau fakatokaaga mo e fakalaulahiaga ke he tau fakaholoaga ma e aho. Ka e talahau e lautolu, kua hafagi agaia ke totogi ai e tau tupe ha lautolu he ne kua nonofo ai ke he motu, ke hūhū atu ki loto he tau feua nei, ha i ai ke he faahi gahua fenoga eveeva.